Pethape kümtsülau küsajo lani, channel hipau ye akunipu zügha jelipe timiqo lo vitsünikeu kimiji ke. Ikemu ningu kümtsü no ithani ke akunipu zügha yakichiu lono Christmas loki momu aho jeliqo sasü keu lono shi acheni kehu ningu no tipau tomo ke dolo ningu Sümtsa ghokuphe kititi luaghini kepi kümsü phelu kehu alo kümsa hipau nongu lo kuhlalvi ani. Pulo kinimi ye subscribe shitsü, like shitsü, eno share shitsü peni ke khunju ani. Hi ghokuphe kütsü ye khiu keno tipau ghili khoni keu no vetsüni shi ani. Ghokuphe kütsü ye ino Hoshika Etsümi. Paye yekala khaghi e lono iku yekala 10 kutolo Sütsa lono MIL P ghi 2015 mpe lo Sütsa Academy lo ghokuphe lulu. 2016 mpe lo Sütsa Academy Dimapur lo shika kümla shi eno 2017 18 ghulo kilo, Simi küküpütsa, tsa lakhi pekiye philo, atsa pekideu, translator kümla shiche kepi click thuluve ani. Ningu Simi tsa hipau pikulumi, shikulumi kutomo ani. Ipu itaghi kughucheve timi ghi kutomo ani. Ishi dolo akhoto shi, Lothemu kutomo no, akighi themu kutomo no, Sümtsa hipau akhoto shipu, alo kümsü shi, pithi lu jemi kümza pipe ghivai. Sütsa Academy, Zunheboto, Dimapur kini la kive cheu no, ghokuphe jeli kutomo lulu no, kutomo no ithi kutholu jemi shi ani, jemu ningu ye Sümtsa hipau ye palok to shi no, ningu ye kaku kiphi, akiphi kaku hipau ye tsa kütsale phikutho ye kuthovi kemi, tipau atsa shighi mla phelu keu kutolo ye ikughi lumphi ke kuchou lo ningu ye yekala 12 kutolo ye kaku ye mla pepa ani kemu subject kümtsü mla phelu keu shi lumphi ipu ningu ye kiu khemi alo kümsü mqo no mla sücheni tipau khemi no pesü hughi akeu lo. Hi grammar, aku atushi grammar hipau alo kümsü no yepesü keu inahu. Tipau kiqi no küpasüghi shikana je thono luthu lo kümsü lo ye shikamo nani kepi nongu lo pilive ani, eno ningu ye atushi grammar shikaluve keu shini. Ike grammar, Simi grammar tipau shikani keu Simi tsaye. Grammar ipi akeu ye tsaye ipi ani ke ningu hipau ashe shino lakhi shi kini shighi. Aküghülau lono shikau nje ipi nongu vilo pilani. Ike tsaye ye kiu kea? What is grammar? Ipi ningu hipau lo jukuchelo jelo grammar hipau ye kiu keno ajeli kümza puno pilive cheni kimiye mtsau mu Sümtsau mu ajeli kümza puno pilinani. Ikemu aküghülau lono pilini keu ye tsaye kiqi ye atsa achi pilono pi eno yeni keu ke. Ike hipau lo atsa ye kümtsü no pilinani, kümtsü no yelinani, ikemu hihi tsaye kiqi lono tsaye papeghi shanguno atsa hipau achi pishi ini linani pikeu lo keu lo, tipau ye pepe akela achi pishi phi phelu cheni. Ikehu ningu tsaye hipau phi pheu keu lo keu lo, atushi itaghi alphabets, akiyethi. Kiyethi momu akiyethi hipau phithive paghi pu, ye keu gholau ye de kimiye mtsau no kiu ani keno tipau ipeghive ani, ningu Sümtsau ghi ikemu phi keu ghola ye kila aghola kiye keu ani, kimiye mtsau no alphabet 26 cheni, ikemu Sümtsau ye alphabet 27, lakhi ala iloghi aki tipau ye ng. Z thu ng lo adi tna lo ilo ghipu alphabet 27 ani, ishi ningu tipau küpasüghi phio nikepi nongu lo utuluve ani, ningu itehi alphabets akiyethi phikeu ghola tipau kila shikaluve ni. Ike khikhi kimiye mtsa ngo sümtsa phi phi keno nye tiye kimiye mtsau no pi, sümtsau no pi ani vejo vina kim khikhi no phi de tsa ani keno, iye ta ghola küta kije pi nongu no shi thiküta shile pi shani. Ike maningu phi thuni. E, A, E, A, E hipau ye sümtsau ye a ipi cheni. B, B, C, C, D, D, E, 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 E. E hipau ye sümtsau ye E ipi cheni. F, F, G, go, G, go, G hipau ye sümtsau ye go ipi cheni. H, H, I, E, I, E, I hipau ye sümtsau ye E ipi nani. J, J, K, K, L, L, M, M, N, N, O, O, P, P, Q, Q, R, R, S, S, T, T, U, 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 U hipau ye sümtsau ye U ishi pi nani. V, V, W, W, X, X, Y, Y, Z, Z, khami no Z ipi nani, khami no Z ipi nani. Ü. Hipau alai lo ani hino ü ishi pi nani, ije ningu no vowels, i kimiye mtsa lo vowels pungu acheni, vowels hipau ye tsa lo ipi nani je sümtsa lo ye. Ije vowels thakhi ye, akichiu no athu shepe pu, anikiu no kumo pu, akichiu lichi no athu shepe pu, A, E, I, O, U, chekeu ningu no, vowels tipau gholo, akütsüghü ningu ye sümtsa lo ye vowels tsüghü shi nani je ü hipau sü chegho tila. Ije ü hipau ye pa ye akichiu lichi no athu shemo na pi na, pa ta pa ye akichiu ghi athu kila ipi ghi nani je mu, anikiu pa cha athu ipi ghi pi nani ye ü hipau ye. Ije ahuku ngu ngo akho kuma kila ishi aphi vilo sa ghi ishi pi na, ü, ishi anikiu pa shi no athu shighi, ü. Ü ishi pi nani, ije ningu hipau ye küpasü ghi kuto ningu no tsa lo ghili, vowels ghili, phikelo no tili hino, akiniu tsa lo, phikelo tilo no küpasü ghi pi nani, ije timi kübang mo, pu aki bishi shikalo nani pi, nongu lau pi lani, ipu ningu itehi sümtsau no ishi phini, kümtsü qo shi phini ye. A, B, C, D, E, F, go, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Kümtsü no hipau ki qinlak pa peghi, alomsü ghi phi deju, phi deju no, mtha kimiye ithi kemi dono ithive, mtha kemi no alomsü ghi tishe no, hipau ithi küpasü ghi pi nani je alokümsü pi lani, eno hili hi kujela khami ithi kütho tomla keu aghi namu, hili hi comment section lono shikthesü pi nani je alokümsü tsa, isüpkhatsü pi nani je nongu lau khunju ani, nongu kümtsü shikimthi.